Adishatz a tots e a totas, planvenguts dens la vòsta emission Cara e Cara. Uei qu'avem l'escadença d'estar arcuelhuts dens aqueste musèu Fenaille, qui ei installat au còr de vila de Rodés, en Avairon. Lo musèu qu'abrita ua colleccion de pèiras levadas e quauques objèctes quotidians deu pòble de Roergue de l'epòca neolitica. Uei lo men convidat qu'ei donc president deu Parc Naturau Regionau d'Aubrac e fondator de la cooperativa leitèra Jeune Montagne. André Valadier, adishatz. Bonjour. Donc l'Aubrac qu'ei vadut un PNL, un Parc Naturau Regionau, despuish, oficiaument despuish lo mes de mai passat, qu'èra un tribalh de longa alenada, qu'a pres quauques annadas abans d'estar oficializat. Perqué tant de temps? Lo Primièr Ministre a signat un decret lo 23 de mai que, de quauque biais, a qualifiat aquel país. L'Aubrac, aquò's un país naut que s'esten un pauc sus la Losèra, sus l'Avairon, sul Cantal. Aquò's un país un pauc vedre, un pauc vedre, la tèrra, lo temps, lo climat, tot aquò, aquò's, mès aquò's un país que uèi pòt dire qu'a tornat trobar un projècte. A trobat un projècte, e lo pargue que de quauque biais nos vòt usar, o sauvegardar, o metre en valor e o partatjar, es lo resultat, coma o disètz, d'un trabalh de mai de 10 ans. Mai de 10 ans, perque aquò's presque, aquò's un examen qu'avèm passat, amé d'enquèstas e d'expertisas e d'audicions nacionalas sur totas lei matièras, sur tot çò que fa la vida d'un país. La natura, son economia, sa cultura, son istòria, e aqueles que nos au examinats au considerat que meritàvem d'aver lo concèpte, aquela concepcion de parc naturel regional. E donc, çò que va cambiar aqueste labèl, qu'ei ua reconeishença? Lo labèl cambiarà pas lo país de plaça. Cambiarà pas lo país de plaça, mès çò que sabèm, aquò's que talèu que lo logo es atribuat a un territòri, i a que de quauque biais una amelioracion sul torisme, sus la residença, e dempièi quauque temps, n'i a pas un briu, sur tota misa en mercat. E uèi, o pòde dire, l'Aubrac a tornat trobar un mercat que pendent d'annadas e d'annadas aviá perdut. Aquò's un ensemble d'aquestes tres departaments que fasiáu lo mème trabalh, qu'aviáu lo mème projècte e qu'aviáu la mème istòria. L'istòria qu'èra marcada per la raça d'Aubrac. La raça d'aquela vaca que uèi trobèm sul logo, lo logo del pargue, fa pas res. Avèm belèu questionat mai de mila personas, e la majoritat nos au dich, mès l'Aubrac, aquò's aquela raça que pòrta lo nom del país. E l'òm sap pas uèi se quò's la raça qu'a donat lo nom al país o lo país a la raça. Talament enrotllats, mès pendent quauques annadas, dins leis annadas 70, 80, pensavan que la raça èra fotuda. Èra classada raça en voie de disparition. Raça qu'anava disparéter, n'aviam pas besonh en aquel moment. Lo monde n'avèvan pas tròp espèr dens la subervita d'aquesta raça, e quitament pas los elegits e la cambra de l'agricultura qu'èi entenut. Oui, e pel, donc, ben, lo logo, amé la raça, e los elegits e las cambras consularas d'agricultura au participat. Aquò's mème les elegits qu'au lançat aquela procedura. I a aqueles, lei regions, Conselh Regional d'Occitània e de Rhône-Alpes au la competéncia, mès per lançar la procedura, aquò passa pels elegits. Le departament, las comunas, i a eu una enquèsta publica, ieu pense qu'avèm las formalitats que caliá far, las avèm fachas. Mès ieu ai totjorn dich que per que un parc regional reüssiá, caliá que totes les actors, totes aqueles que trabalhon sul país, se l'acaparon, que ne faion son projècte. Ieu crese que se i aviá pas eu que les elegits, l'aurián pas fach. E uèi pòde dire que les éleveurs, l'artisanat, amé la cotelariá qu'a représ, la restauracion, qu'es coneguda, la restauracion de l'Aubrac, se son acaparats e lo projècte de parc regional, aquò's lo projècte. E non cranhetz pas, donc, dab aqueth labèl que va atirar, donc, forçadament mei de toristas. E non cranhetz pas que sia maishant tau territòri, pr'amor que sabèm que quan i a tròp de torisme, que pòt deteriorar l'environament. Oui, mès sabes, comprene çò que vòles dire. C'est-à-dire que cau pas cavirar dins una situacion que de quauque biais rendriá completament nul çò que fasèm per sauvagardar lo país, lo volèm sauvagardar. Crini pas tròp d'aquel costat, parce que sabes qu'es un territòri que de tot temps a aculhit de monde. A aculhit de monde, lo vilatge d'Aubrac, qu'es un pauc lo cur d'aquel territòri, o ditz, o marca. Mès çò que volèm far, e quò serà un des premièrs trabalhs del parc, quò's de, aquel banc que nos dona lo torisme de quauque biais, parce que sabèm que l'agricultura, l'elevatge, va pèrdre encara de monde. E l'Aubrac es fragile, es, disèm, es menaçat per çò que apelèm l'erosion, l'erosion demografica. E nos cau quand mèmes, aquò's les toristas que venon, que mantenon tot çò qu'es artisanat, e mèmes uèi, pòde vos dire qu'i a eu tres temps, i a eu un temps de, on s'agachava de travèrs, les toristas e les agricultors. Quò anava pas. Puèi i a eu lo temps de la reconciliacion, parce que les agricultors an comprés que les toristas que venián adusavan a mantenir les servicis, les otèls, les restaurants, l'artisanat, tot aquò. E ara son complementaris. E les agricultors son contents de veire que i a de monde, e son fièrs de saber que çò que vòu un torista que ven sur l'Aubrac, aquò's un circuit tanben lo mai possible de vacas que son en tren de manjar o de runhar. Alara, avèm pas paur d'aquò, çò que cau, en mantenent pro d'agricultura, sabèm que denaturarem pas lo país, lo denaturarem pas. Mès çò que voriam, aquò's de passar d'una situacion ont les toristas i venon totes ensemble, l'estiu, per anar sus las quatre sasons. E i a un trabalh dejà qu'es engachat aicí dessús, amb las estacions que fasián, que venavan en activitat d'ivèrn, del temps qu'ai conut, qu'i aviá mai de nèu que uèi. Uèi la nèu, bon, es aicí o i es pas. Alara, i a tot un ensemble que es quand mèmes en plaça al torn de çò qu'apelèm las estacions d'ivèrn, que voriam far d'estacions quatre sasons. Amé un torisme qu'es quand mèmes atirat per un territòri qu'a conservat sos paisatges, l'environament. E i a ua dificultat d'atirar navèths elevaires o agricultors, qu'ei ua problematica, aquò, sus lo territòri. Har viéner navèths agricultors e obrir navèras bòrdas. Ah, per atirar. Ah, mès uèi les agricultors an comprés. An comprés que lo torisme èra tanben consomatur. Au comprés qu'èra un consomatur e que de mai en mai, al jorn d'uèi, lo consomatur vòu saber, vòu conéisser, vòu comprendre, vòu de transparéncia e de garantias, coma una signatura. E alara son tot a fèt dispausats a lo recebre, e de mai en mai s'organiza çò qu'apelèm d'aculhir lo monde a la bòria e d'explicar, o ben sus la filièira laitièira dont que parlaves, n'i parlaves tot a l'ora, d'explotacions que son abituadas a receber de monde e a lor explicar. E quin fonciona justament aquesta cooperativa Jeune Montagne? Quin fonciona? I a quantas? I a 76... Oh, i a un briu. Enfin, i a un briu. Ah. L'avèm creada en 1960. La filièira letièra de l'Aubrac es pas importanta, mès representa quand même una chança dins l'atractivitat e una chança tanben pels productors que fan de lach, parce que lo lach que uèi es, dison, qu'es produit pels 80 agricultors que se son mantenguts dins aquela filièira, aquel lach, gràcia al fromatge de Laguiòla, gràcia a l'aligòt e l'Aubrac, es pagat dins les melhors tarifs de França. En mème temps, 80 productors an creat mai de 130 empleses d'activitat. E i a l'atractivitat tanben pel torisme, parce que la cooperativa, cada jorn, cada jorn, parce que trabalha 365 jorns per an, per respectar çò qu'es una fabricacion al lach criu. Fasèm pas còire lo lach davant de lo trabalhar. E quò's quand même tot un mistièr pels elevaires, parce que d'aquel biais, ieu critiqui pas les autres sistèmes, n'avèm besonh de l'industria letièra, n'avèm besonh. Mès quand l'òm vòu far de lach criu, cau saber que lo lach, la conformitat del lach, lo cau trobar dins lo pièch de la vaca. Après, aquò's tròp tard. E alara cau trabalhar sus las raças, sus l'alimentacion, etcetèra. Mès Jeune Montagne, aquela cooperativa, de quauque biais, a donat una espècia de signal, a donat un pauc lo bon, quò, durbir les uèlhs per rapòrt a çò que representava lo patrimòni. Parce que quauquas annadas après, l'Aubrac, la raça d'Aubrac, fa pariu. Alara qu'èra en disparicion, nos atrachèrem que belèu, assagèrem maissas raças, mès nos atrachèrem. E adara la raça d'Aubrac qu'ei quitament venuda a l'estrangièr, qu'ei vista, i a... Oh, uèi, i aviá, ieu ai conegut lo temps, parce que pòde parlar d'un briu, pòde parlar del temps presque ont, dont las ressorsas de l'Aubrac, n'i aviá doas. Mès totas tiradas del tropèl. Del tropèl, l'òm fabricava l'energia renovelabla. E parlon de transicion energetica, uèi l'avèm conuda lo jorn ont les buòus se vendèron pas plus. Les buòus, c'est-à-dire les parelhs de buòus dondes qu'èran venduts per l'energia. N'i a que partián dins lo nòrd, n'i a que partián de Bordèu per la viticultura, e maisses en Camarga. Tot aqueles buòus, tot a d'un còp, quò serviá pas a res. Se vendián pas plus. E ieu, me rapèle bien, ieu fau partir de la generacion que a fabricat de tractors vivents sur uèch patas e motriças. Comprenètz çò que pòt èstre. E tot a d'un còp quò valiá pas res, lo tractor a ganhat. E caliá ben que ganhi. Mès l'Aubrac, belèu o sabètz pas, beneficièt d'un trabalh de la recherche agronomica. Lo CNRS venguèt sus l'Aubrac, parce que nos disián qu'aviam pas encara virada la paja. Mès viràvem pas la paja parce que nòstres parents, les grands-parents, volián pas arrestar les buòus. Parce que quò èra una ressorsa, un buòu trabalh, un buòu energia, valiá 25% de mai qu'un buòu carcassa. L'òm voliá pas lachar aquò. E lo CNRS, diem, dins aquel país, trabalha encara, aquò èra 60, 70, trabalha encara un pauc coma al Moyen Âge, van anar enregistrar tot aquò. E quò nos a servit, quò nos a servit a comprene la vocacion. Les buòus, e puèi per la cotelariá pariu. La cotelariá es tornada, alara qu'aviá disparetut. E quò fa, e uèi, les motors de l'activitat son totes sortits del tropèl e del patrimòni. Quò's per aquò qu'avèm de respèct per la sauvagarda. Mès que volèvi demandar, qu'avètz, lo vòste purmèr mestièr qu'ei agricultor, païsan, Oui, oui. e qu'avètz hèit politica. Çò qui vos a possat a, enfin, a har politica? Ieu soi elevur, soi nascut dins una bòria, a 14 ans arrestère l'escòla per adusar mos parents que m'avián laissat causir. Se vòs contunhar, contunhi, se vòs pas contunhar, avèm besonh de tu. Bon. Me soi engatjat parce que lo país èra dins aquela situacion de pas tròp saber de qu'anava devenir. Pas plus les biòus, pas plus les masucs, que fasián 1000 tonas de fromatge cada an, i aviá 300 masucs sus l'Aubrac, que fabricavan lo lach, energia, alimentacion, tot se derrocava. E quand mèmes, avián comprés que caliá modernizar un pauc aquel país. Alara m'engatgère a la cooperativa, mai sei responsabilitats, al Crèdit Agricòla, e l'un sabètz ben a l'autre, l'un ben a l'autre. Sière mèra de ma comuna pendent un briu, e après conselhièr regional d'Occitanie, quò èra pas Occitanie, quò èra Miègjorn-Pirenèus, ont èra cargat de l'agricultura e de l'agroalimentari, voilà. E puèi sièi de l'un venèt après a París, a l'INAO, a l'Institut des Appellations d'Origine, per la filièira de l'aiòla que fasiá partida de las appellacions. E just, bon, que demora pas tròp de temps, mès la mea darrèra question ei que qu'ai lejut qu'un ancian ministre de l'Agricultura, qui s'aperava Edgar Pisani, avè declarat: lo patrimòni de l'Aubrac qu'ei André Valadier. Çò que qu'ei quauquarren. L'ai conut aquel ministre, ai parlat amb el, mès lo patrimòni, aquò's pas ieu. Me soi aturat al patrimòni per trobar un lendeman que pòsca far viure lo país. E Pisani m'adusèt a o comprene, parce que quò's el qu'es estat lo ministre qu'a iniciat les parcs naturels regionals. L'aviá rencontrat un còp a Toulouse, un còp a París, e alara me dièt aquel òme, quand voguèren lançar la modernizacion de l'agricultura, i voguèren anar rapidament al pè comòde per far çò que nos mancava, c'est-à-dire produire. E lancèren pertot lo mème sistèma, que siá lo temps, que siá lo país, lo mème sistèma. E puèi me dièt, me dièt, ieu sabiá que dins quauquei situacions particulièras de montanha, de travèrsas, briamai, auriá vai mai util anar amé de sur-mesura que de prèst a portar. Voilà, alara sus l'Aubrac, quò m'interpelèt. E davant mèmes que lo parc existe, voguèrem far un pauc de sur-mesura. Mès en prenguent, en nos apuyent sus lo patrimòni, la tradicion, mès atencion, la tradicion, vai comprene, tot es dins una frasa, que serà la maxima del parc, amb lo logo, ont i a la vaca, la vaca que dona coma un còp d'uèlh, per dire qu'a de gentes uèlhs, mès que n'a pas mai que les gentes uèlhs, aujourd'hui. E la frasa que ditz tot, aquò's: la tradicion, sans modernitat, es esterila. Mès la modernitat sans tradicion pòt èstre avucla. Quò's per aquò qu'amé lo parc avèm volut assajar de veire de pus naut per veire pus luènh. Be qu'ei dejà la fin d'aquesta emission. Mercés d'aver acceptat Mès, quò's estat, quò's amé plaser. Quò's amé plaser, e ieu regrète de pas èstre pus juste. Ah, mais non, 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 que... Excellent, pensi que son tots d'acòrdi dab jo, l'equipa. Mercés a tots d'aver seguit aquesta Cara e Cara, que'vs disi au còp qui vien.